Kay punllagupi yanugrinajunchik musicata, musicapaka kay atsiratara primero japigrinchik kaypi. Ña kaygu ali ali pukushka, yakusha pukushkagu, kashnagu musiquitata rurangapa ali kay siri chuklluta kunanka tantachigrinchik, chaymanta ishkugrinchik, kutagrinchik, yanugrinchik kallanagupi. Tipi kallarishun, chuklluta tipishun. Kashna chukllukunata tipishpa, ña kutin ña ishkunkapa. Rikuy, musiquitata rurankapaka kashna llullu llullu chuklluta akllana kanchik. Ñakanika ashtawanta pukushka chukllu karka, shuk ashtawan pukushka, kunan kayka ashtawan llullu llullu, kashna llullu llullu chukllu kashkata musicata rurankapaka rurana kanchik. Kaykumi musicata rurankapa, kuna horas rurankapa ali ali chukllugulla. Chashna ña, shina llullushagutalla akllashpa, akllashpa ishkuna kanchik, ishkuna horaska. Ña kay churay, churay. Kanpa makikuna churaylla, churaylla. Eso, ashtawan, ashtawan. Ashtawan churaylla. Ña, apamuy, apamuy. Churay, churay. Eso. Churay, churay, utsa tukuchinkapa. Shinashpa utsa atsirapi churankapa, rinkapa, musiquitata rurankapa. Churamuy, churamuy. Churamupaylla ashtawan. Utsa yanunkapa, utsa musiquitata rurankapa. Ay, churapay, churapay. Chaypi churapay, churapay. Ya. Eso, hijito, ya. Churaylla rumigu. Ya, ya, ya. Ña tukuchirkanchik, kunanka haku musiquitata rurashun. Yanta hapirikuchun, kallana kunuyachun. Chaykaman como ña kutash tukuchirkanchik, chayka ña churagrinchik mishkita, mishki musicata rurankapa, mishki hakuta churagrinchik, shinashpa kuyuchigrinchik. Ña yanunkapa. Ña kay nina hapirikuchun, kuna horaska ña hapichikuni ña ninayachun. Mishki. Kallana kunuyakuchun, kurika yantata satichikuy ashtawan. Chaykupi cuidado, hupay tullpata. Ya, kuyuchiylla, kuyuchiylla ña. Kay mishkiwan, mishki, mishkiwan llukshinka, chashna kakpika. Ari, mishkimi llukshinka. Kuri. Chay atsirata apamupay. Chay atsirata. Musicata yanunkapa. Mishkimi. Chay chukllu kutashkawan ña chapushkashpaka ña kaytaka ashaguta kay chawpiguta ashata blanduyachina kanchik shina. ¿Cómo? ¿Cómo puedes? Ya. Shinashpaka kay washaman churana kanchik. Aliguta yanuchun, manchu. Kashna churashun. Shina. ¿Cómo? Shina. ¿Cómo? ¿Cómo? Kashna churashpa, kashna hundachikta churana kanchik, shina hundaktaguta churashpa. ¿Cómo? Ña kutin shuk atsira. Ya. Como kaypi paypura, paypura willata tiyan. Chaywan kashna tapashun. Shina tapashpa. Este mío. Este mío. Shinaguta tapashpaka ña. Shina. Chayka ña yanunkalla rikunki, ñalla yanunka. Rupa rupakupika yanunlla, ashata rupapa faltajun, rupachina kanchik ashtawan. Este punto me hace mami. Mami, mami. Este punto me mami. Así, así. Otro más. Shukutapish ministini ña churangapa. Vete, ñuka diez hermanos. Imata, hijito? Shukutapash, shukutapash. Rikuy, gusto yanushkana. Mishki minalla. Esa cocinera ya, rupawan chaypi tukush.